ᱟᱢᱟᱜ ᱦᱚᱢᱚ ᱨᱮ, ᱟᱢᱟᱜ ᱛᱤ ᱨᱮ, ᱟᱢᱟᱜ ᱦᱚᱢᱚ ᱨᱮ, ᱟᱢᱟᱜ ᱛᱤ ᱨᱮ ᱪᱤ ᱚᱠᱚᱱᱛᱟ ᱨᱮ ᱡᱩᱫᱤ ᱢᱤᱫᱴᱮᱡ ᱠᱷᱚᱸᱰᱤᱭᱟ ᱮᱱᱟ, ᱠᱷᱚᱸᱰᱤᱭᱟ ᱮᱱ ᱪᱤᱢ ᱜᱟᱣ ᱮᱱᱟ, ᱮᱱᱫᱚ ᱮᱱ ᱡᱟᱜᱟ, ᱮᱱ ᱚᱝᱜᱚ ᱟᱢ ᱜᱮᱫ ᱮᱲᱟᱜᱮᱭᱟᱢ? ᱜᱮᱫ ᱮᱲᱟᱜᱮᱭᱟᱢ ᱪᱤ? ᱡᱚᱦᱟᱨ ᱥᱟᱱᱟᱢ ᱦᱟᱜᱟ ᱚᱸᱰᱚ ᱢᱤᱥᱤ ᱠᱚ᱾ ᱟᱵᱚᱱ ᱫᱚ ᱛᱤᱥᱤᱝ ᱮᱱ ᱥᱚᱢᱯᱚᱨᱠᱚ ᱱᱩᱛᱩᱢ ᱛᱮᱭᱟᱜ ᱨᱮ ᱛᱟᱛᱮ ᱵᱩ ᱦᱩᱡᱩᱜᱼᱮ᱾ ᱡᱚᱫᱤ ᱟᱯᱮ ᱥᱚᱢᱯᱚᱨᱠᱚ ᱵᱤᱛᱟᱨ ᱨᱮ ᱪᱤ ᱟᱯᱮ ᱦᱟᱛᱩ ᱦᱚ ᱠᱚ ᱞᱚ, ᱪᱤ ᱟᱯᱮ ᱩᱣᱟᱜ ᱯᱚᱨᱤᱵᱟᱨ ᱦᱚ ᱠᱚ ᱞᱚ ᱤᱱᱠᱟᱱ ᱡᱷᱚᱜᱽᱲᱟ ᱦᱩᱵᱟᱭᱮᱱᱟ, ᱪᱤ ᱮᱯᱮᱨᱟᱝ ᱦᱩᱵᱟᱭᱮᱱᱟ, ᱮᱯᱮᱨᱟᱝ ᱜᱚᱯᱚᱱᱫᱮ ᱱᱮᱱ ᱥᱚᱝᱥᱟᱨ ᱨᱮ ᱢᱤᱱᱟᱜ᱾ ᱢᱮᱱᱫᱚ ᱛᱟ ᱢᱮᱱᱛᱮ, ᱤᱱᱟ ᱢᱮᱱᱛᱮ ᱮᱱ ᱦᱚ ᱠᱚ ᱞᱚ ᱡᱮᱠᱤᱱ ᱡᱟᱜᱟᱨ ᱵᱚᱱᱫᱚ, ᱥᱚᱢᱯᱚᱨᱠᱚ ᱵᱚᱱᱫᱚ, ᱤᱱᱟ ᱫᱚ ᱪᱤᱞᱤᱠᱮᱱ ᱠᱟᱨᱚᱱ ᱛᱟᱱᱟ? ᱤᱱᱟ ᱫᱚ ᱪᱤᱞᱤᱠᱮᱱ ᱱᱮᱭᱟᱭ ᱛᱟᱱᱟ? ᱟᱪᱪᱷᱟ, ᱟᱵᱮᱱ ᱩᱲᱩᱭ ᱵᱮᱱ, ᱟᱵᱮᱱᱟᱜ ᱦᱚᱢᱚ ᱨᱮ, ᱟᱵᱮᱱᱟᱜ ᱛᱤ ᱨᱮ ᱪᱤ ᱠᱟᱴᱟ ᱨᱮ, ᱵᱚᱜ ᱨᱮ, ᱞᱩᱛᱩᱨ ᱨᱮ, ᱡᱟ ᱛᱟᱜ ᱨᱮᱭᱚ ᱢᱤᱫᱴᱮᱡ ᱦᱚᱢᱚ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱡᱟ ᱞᱮᱠᱟᱱ ᱚᱝᱥᱚ ᱨᱮᱭᱚ, ᱡᱟ ᱞᱮᱠᱟᱱ ᱚᱝᱜᱚ ᱨᱮᱭᱚ ᱢᱤᱰᱚ ᱵᱮᱱ ᱜᱟᱣᱭᱟᱱᱟ, ᱢᱤᱰᱚ ᱵᱮᱱ ᱜᱟᱣᱭᱟᱱᱟ, ᱪᱤ ᱵᱮᱱ ᱠᱷᱚᱸᱰᱤᱭᱟ ᱱᱚᱜ ᱭᱟᱱᱟ, ᱮᱱᱫᱚ ᱮᱱ ᱡᱟᱜᱟ ᱫᱚ ᱯᱩᱨᱮ ᱵᱮᱱ ᱜᱮᱫ ᱮᱲᱟᱜ ᱮᱱᱜᱟᱭᱟ, ᱪᱤ ᱪᱤᱱᱟᱜ ᱵᱮᱱ ᱪᱤᱠᱟᱹᱭᱟ? ᱦᱚᱢᱚ ᱨᱮ ᱚᱠᱚᱱᱛᱟ ᱡᱩᱫᱤ ᱵᱩ ᱜᱟᱣᱚᱜ ᱛᱟᱱᱟ, ᱜᱟᱣᱭᱟᱱᱟᱵᱩ, ᱮᱱᱫᱚ ᱤᱱᱛᱟ ᱨᱮᱫ ᱞᱟᱜᱟᱣ ᱠᱮᱛᱮ ᱥᱚᱢᱚᱭ ᱞᱟᱜᱩᱜᱼᱮ᱾ ᱵᱩᱜᱤᱱᱚᱜ ᱞᱟᱜᱤᱫ ᱥᱚᱢᱚᱭ ᱞᱟᱜᱩᱜᱼᱮ᱾ ᱢᱮᱱᱫᱚ ᱨᱮᱫ ᱵᱩ ᱡᱚᱢᱮᱭᱟ ᱮᱱ ᱜᱟᱣ ᱵᱩᱜᱤᱱᱚᱜ ᱞᱟᱜᱤᱫ᱾ ᱚᱸᱰᱚ ᱮᱱ ᱜᱟᱣ ᱵᱩᱜᱤᱱᱚᱜ ᱞᱟᱜᱤᱫ ᱮᱱ ᱜᱟᱣ ᱨᱮ ᱨᱮᱫ ᱵᱩ ᱚᱡᱚᱜ ᱮ ᱛᱟᱱᱟ᱾ ᱤᱭᱟᱹ ᱪᱤ ᱠᱟ? ᱥᱚᱵᱮᱱ ᱦᱚ ᱜᱮ, ᱚᱠᱚᱭ ᱨᱮᱭᱚ ᱚᱠᱚᱭ ᱦᱚᱢᱚ ᱨᱮ ᱜᱟᱣᱭᱟᱱ ᱨᱮᱫᱚ, ᱡᱟ ᱛᱟᱜ ᱨᱮ ᱜᱟᱣᱭᱟᱱ ᱨᱮᱭᱚ, ᱮᱱ ᱜᱟᱣ ᱛᱟᱜ ᱜᱮᱫ ᱮᱲᱟᱜ, ᱥᱚᱢᱯᱩᱨᱱᱚ ᱜᱮᱫ ᱮᱲᱟᱜ ᱫᱚ ᱠᱟ ᱜᱮᱫ ᱮᱲᱟᱜ ᱠᱮᱛᱮ, ᱮᱱ ᱜᱟᱣ ᱪᱤᱞᱤᱠᱮ ᱵᱩᱜᱤᱱᱚᱜᱼᱟ, ᱮᱱᱮᱱ ᱩᱲᱩ ᱩᱲᱩ ᱠᱮᱛᱮ ᱰᱟᱠᱛᱚᱨ ᱛᱟᱜ ᱥᱮᱱᱚᱜ ᱛᱟᱱ ᱪᱤ ᱫᱮᱥᱤ ᱨᱮᱫ ᱛᱮ, ᱟᱯᱟᱱ ᱚᱠᱚᱱ ᱨᱮᱫ ᱡᱚᱲᱤ ᱵᱩᱴᱤ ᱟᱫᱟᱱ ᱪᱤᱨᱜᱮᱞᱮ ᱠᱮᱫ ᱨᱮᱫᱚ ᱤᱱᱟᱛᱮ ᱵᱩᱜᱤᱱᱚᱜᱼᱟ, ᱪᱤ ᱵᱟᱡᱟᱨ ᱰᱟᱠᱛᱚᱨ ᱠᱚ ᱛᱟᱜ ᱥᱮᱱᱚᱜ ᱛᱮ ᱰᱟᱠᱛᱚᱨ ᱠᱚ ᱨᱮᱫ ᱵᱩᱜᱤᱱᱚᱜᱼᱟ᱾ ᱢᱮᱱᱫᱚ ᱡᱟ ᱞᱮᱠᱟᱛᱮ ᱨᱮᱭᱚ ᱮᱱ ᱜᱟᱣ ᱵᱩᱜᱤᱱᱮ ᱛᱟᱱᱟᱵᱩ᱾ En kaji dobu chirge leka. En gao dobu bugine tana. Mendo hatu re, chi ua re, poribar re, chi jai sombondo bitere, jai somporko bitere, juri dosto kolo, chi jai kolo rio jodi musing eperang kaparab hubaina, endo esu hoko en hokolo jagar ko bonta. Ai do nika mitadiñe. Ailo kañ jagara, ailo somporko kañ rikea. Inka ko mene tana. Chinaria? Nen poribar jodi huba kana, endo soben ho mipiyed mipiyed hoko idkekote mindo poribar huba. Iya chi ka? Soben ho mipiyed mipiyed hoko idkekote, okon poribar ape ho, chi okon poribar moi ho. Mendo mipiyed ho idkete, sangi ekente miyed poribar huba. Endo hatu china sama miyed ho tege hatu ekene? Endo miyed ho tege hatu do chalu e? Kage. En hatu rio inka chimin pure poribar idkete, en hatu mindo hatu menten hatu ekene. Endo abu poribar rio chiming hoko idkekote poribar bai ekene, chimin hatu rio chiming poribar idkete hatu bai ekene. Endo abu disumo inka chimin pure, chimin pure hatu bai ekente idekene. Hatu mise ekene te disum bai ekene. Endo hatu disum rena eperang goponde, kapaji, kurkur kupusur common ringa, sadarano kaji. Jai kolo jai jai ja chimite eperang hubao tana, kapaji hubao tana. Mendo chiming hoko dobu sopomjao ure kena te bu thik uren tene. Ondo chiming hoko do ka sopomjao keno te ina bage tato. Ai do nika mitadiñe, ailo kañ jagara ju. Ai nika irang kidiñe, aya duku suku re añ kañ tingune ju. Ka bugie babu. Inkan uru ko ka bugie. Inkan uru te musing ai gida tising osubide kene mente aya duku suku re, aya osubide re kam tingune mene tana. Okon musing amo gidam osubida. Ama jibon re osubida bano reka? Mendo soben koa subida osubida nel kete, soben koa bolo mondo lo bu japa keno te, juri keno te, ende nanga soben ho do mid tera bu thik yo. Okoy okoy sunged mente chi, okoy añ sunged, añ tege bugite añ taiwe men uru do okoy bhul te kabu uru. China ria chi inkan bhul uru abu mon bhitare bai ekene te, espure hoko kaparab tan re mina koa. Espure karab kaparab, ka bugi hubao tana. Endo bo re sia bu aderia. Bo re okon hura te budi bolua, bo ria en dorwaja bu khuloya. Somjhaon tia bu chestaya. Irang eperang mindo part poribar ria, chi songsar ria mindo part mente bu uru te. Ina ja chimite huju seno, huju seno mina gia. Homo re chilike duku suku mina, homo re chilike roga ko, gao ko, jan jitana ko mina. Endo nen hatu disum rio inkan kurkur kupusur kodo mina gia. Endo pure ka rago ko kena te, ka eperang, ka kurkur kena te, soben kolo bugin tege bu tain tia bu uru. Mendo bugin te bu taine. Okoni eperang kina, ini holo sopomjao bai ked. Kage am do en musing idu rite te chi, nuled te chi, bullen te chi, china rago len te ayara te chikan rago ko taikina, entem irang kidiñe. Am irang kidiñ redo año kañ samalayan, añoñ irang ure ked me. Endo eperang gida lang eperang yana alang alang bhitare. Ho china am dolang modo ina lang eperang yana alang. Mendo en eperang soben mite lagid kalang reke. En eperang alang alang bhitare sopomjao inang gida mente somjao ke ko ete, en hura bu thikiye, en hura bu clear ya. En hura inka sapa kano inanga soben mite bugite bu tai daiye. Endo pure kabu garine, pure kabu jagaria. Niming kaji bo re boloyna torang. Endo dosto, juar.